Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ассаламу алайкум, къумукъ, Москвада яшайгъан жамаатлар. Мен Солтанмутну фондуну атындан къутлайман сизин Рамазан айыгъыз булан, берекетли. Дагъы да ёрайман сизге шулай Аллагь рази болагъан, халкъ рази болагъан, халкъны бирлешдиреген, сиз этеген ишлени яшавгъа чыгъармагъа Аллагь гюч берсин, тавфикъ берсин, я Аллагь. Сизин чакъырывугъузгъа гелген халкъгъа да Аллагь рази болсун. Дагъы да шулай яхшы амаллар этмеге сизге де, бизге де Аллагь тавфикъ берсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салам алейкум всем братьям, поздравляем. Слышали, что вы там голодными не оставляете никого в Москве. Ифтары накрываете, альхамдулилля. Каждый, кто накормил, ещё одну уразу себе тоже заработал. Вы, наверное, это и без меня 100 лет уже знаете, эти священные слова. Так что мы тоже рядом всегда и с вами, и с вашей организацией, альхамдулилля, как говорится, яхшы ёл. Бисмиллагь, альхамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Аллагь берекетли, къабул этсин шу айыгъызны, тутгъан оразаларыгъызны Аллагь къабул этсин. Бу юрюлеген ва ачылынагъан оразаланы да Аллагьу Таала берекетли этсин. Дагъы да шогъар ошагъан яхшы амаллар этмеге, миллетни, умметни бирликдиреген, миллетни, умметни оьр этеген шулай амаллар этмеге бизге Аллагьу Таала дагъы да гюч берсин, оьмюр берсин. Ассаламу алейкум. Хотел бы поздравить наших московских братьев от имени фонда со священным месяцем Рамазан, с их благородным начинанием. Аллах любит тех, кто объединяет людей, просвещает их, тех, кто занимается тем, чем заняты наши братья. Поэтому я уверен, что это мероприятие будет вдохновлять нас, всю нашу умму, народ на благие дела. Ишлеригизни, негетлеригизни Аллагь къабул этсин.